Goode Morjes. De Titel von de Botschaft vondoag es: De baste Tiet em Joa, met eene Froag. Es dit fa die de baste Tiet em Joa? Wan wie bät en soon Bilt kjikjen, dit es een Bilt, woo Wienachten woat vekoft, woo wie sajen, nich? Wan wie denkjen aun Wienachten, wan wie no Storen gonen, wan wie irjentwua, irjentwaut bekjikjen doonen, meist emma es dit een sea stalla Dach, daut Schnee kjemt soo schmakjlich rauf, aules es ruhich, aules es stall, daut es eene wundascheene Tiet. Un doch, wan wie kjikjen doonen, sent een Deel Leeda, waut een bät doano räden doonen. Wan wie kjikjen doonen no de Vegangenheit, woo aus Jesus mol werkjlich jebuaren wort, wia nuscht nich von siene Staut soo to dee Tiet. Ekj jleew, wie haben veleicht veschiedne Wäaj, woo wie Wienachten aunkjikjen doonen, doano waut wie bejäajent haben en ons Läwen. Wan wie een bät kjikjen doonen fa ieescht emol, de Menschen von Israel, dee hauden fa onjefäa 400 Joa nich von Gott jehieet. Soo daut wia nich ruhich un stall, soo aus daut Leet wudd sajen, stille Nacht, heilige Nacht. Dee feelden sikj nuscht en siene Staut to dee Tiet. Wie kjennen nu trigjkjikjen un sajen, daut es werkjlich goot, oba to dee Tiet, daut wia nich, waut see aun denkjen deeden. To dee Tiet. Israel wia unja veschiedne aundre Gruppen unjadrekjt, waut an hauden äwajenomen, wiels see hauden jäajen Gott jesindicht. Doa wia de babylonische Kjennich met siene Armee, waut ieescht wia jekomen, doa wieren de Assyrian, de Armee met äa Kjennich, waut kjeem, de von Persia, dee wieren jekomen. Un dan entweschen wia en de Tiet, wua de Maccabees, waut von Israel staumden, waut dee hauden de aundre rutjejoacht, hauden see fa een Stootje, en däm Wajch hauden see een Stootje Fräd. Un dan kjeemen de Reema doa nenn un neemen daut äwa. Un dee wieren dan noch, deeden daut noch emol rejieren, daut Launt äwa dän, waut Jesus jebuaren wort. See wieren unjadrekjt, musten sea huage Taxen tolen. See kunnen sea weinich Entscheidungen selfst moaken. Un veleicht krakjt jesajcht, waut see kunnen ooda nich kunnen doonen. De Huagepriesta, waut to dee Tiet wia, wia soon, waut de Reema hauden jesajcht, okay, dit es goot, dän kjenn jie aunhanjen aus jun Leida. De Kjennich, waut en Israel wia, äwa dän, wia uk soon, waut de Reema hauden jesajcht, dis hee kaun. Soo dee kunnen krakjt doonen, waut de Reema säden, wan see säden, woo see daut säden, aundasch wieren see em Trubbel. Soo daut wia nich soo stell. Oba daut näakjste Bilt, daut wiest ons veleicht een bät dolla, woo daut veleicht wudd werkjlich sennen jewast. Daut es nich soo fein to seenen jewast, daut daut Licht daut, oba daut es eene Famielje, eene Mame, een Papa, een poa Kjinja. Ekj hab een grooten Hurrikan hinja dee, een grooten Tornado, un daut haft jewittren un soo wieda. Un daut es eene sea onruhje Tiet. Un doch Jesus es doa en dit Ent bewoaren. Ekj jleew, wan wie dän Wajch kjennen kjikjen, de Wienachten, dan kjenn wie werkjlich sajen, daut es eene goode Tiet. Wan daut wia nich, bat Jesus kjeem, daut nu deit hee ons bewoaren, soo daut wie kjennen ruhich sennen en am. Un daut es interessaunt, hee haft jesajcht en sien Wort, hee kjeem werkjlich nich mol toom Ru met sikj brinjen. Hee kjeem met een Schwieet. Oba hee selfst es de Ru, un en am kjenn wie daut haben. Woo feelst du die, wan et to Wienachten kjemt? Es daut werkjlich eene scheene Tiet, daut jeit scheen, daut kjikjt eena ver waut nu, daut es fein? Ooda sent doa soo väl Dinja, waut aul passieet sent en onse Läwes, waut wie een bät nich kjikjen, dan es jeit daut scheen, daut Wienachten kjemt daut. Wie sellen ons schauftich oppstalen, wie sellen veleicht waut Dinja toop kjeepen un toop komen. Un daut saul eene goode Tiet sennen. Un doch, doa sent soo väl, mau rajcht en onse Medd, waut dee dise Tiet em Joa haben must wäm begrowen, wäm see haben sea väl jeräakjent. Soo, wan et dan bat Wienachten kjemt, dan komen de Jedanken, Jefeelen aula doamet wada, waut see dan beläft hauden, aus dise Persoon, wäm see soo väl jeräakjent hauden, jestorwen wia. En väle Heime es eene groote Onru, Oneenichkjeit en äa Eheläwen, daut see selfst meist nich foadich woaren, un doch to Wienachten saul et aula toop fein schaufen, et saul stille Nacht, heilige Nacht sennen, nich? Un daut es sea schwoa to doonen en waut fa Heim. En waut fa Städen sent veleicht Kjinja, waut sent entwäda von Gloowen wajchjegonen, ooda sent nich doabie jekomen, dee läwen noch em Sind. Un de Elren moaken sikj daut schwoa, oba dee weeten, nu kjemt de Heilje Dach, un waut woat daut dan aules jäwen? Un hee hieet soo foaken, daut de Onjlekj passieren äwa de Heilje Dach, wan doa soo väl jedrunken woat un jepartiet un soo wieda. Un väle Elren kjennen nich mea sikj freien to Wienachten, wiels see haben Angst, waut doa kaun woaren äwa dän. Wesse haben meist Jelt toom Äten aum Desch brinjen, un see sellen denkjen aun Wienachtstich aunkjeepen fa aundre. Eenje weeten meist, wua see sellen wonen, wan, veleicht es daut Hus too kjlien ooda too kolt ooda waut emma, daut see motten moven un weeten nich, wua han. Eenje kjennen nich mol em Fräd toopkomen met Famielje äwa Wienachten, äwa de Heilje Dach, daut toopkomen, aula toop, wan doa eene groote Oneenichkjeit enne Famielje es. Dise Tiet em Joa, dee brinjt sea väl interessaunte Jedanken un Feelungen en eenem, nich? Wan wie no soone Koaten kjikjen doonen, ooda aus et vekauft woat, daut aules es stell un aules es ruhich un aules es goot. Un väle Menschen kjikjen nu un sajen, dit es bloos nich waut et es fa ons. Un ekj kaun sikj doa nich fa freien. 10 Joa trigj, dan haud wie ons, un miene Fru äare Famielje haud wie ons toopkomen em Hospital. Miene Fru äa Voda, dee wia krank, dee wia aul sea krank, oba dan deed aun Kjräft lieden, un wan daut Hospital soo ladich wia äwa de Heilje Dach, wia eene groote Stow, waut wie kunnen brucken äwa dän, dan kjeemen wie aula toop. Un am jankad daut Joa, siene Grootkjinja haben een kjlien Luschtje to jäwen, soo to Wienachten, ea hee wia wajch, because hee wist, daut hee wia aul dicht bie. Un dan wist wie daut nich, oba wia dan krakjt eene Wäakj lota, waut hee dan stoawen deed. Soo fa miene Fru un fa äare Famielje, de Breeda un Sestren, foaken wan see dan aun Wienachten denkjen, dan felt an daut bie un dan brinjt daut fresch wada soone Jefeelen met, daut wia nich eene sea goode Tiet. Daut wia nich de eensje Tiet, waut see hauden, waut schlemm, et begon, aus äa jinjsta Brooda jebuaren wort, jrod krakjt ver de Heilje Dach. Un wia krank un wieren de Elren em Hospital äwa de Heilje Dach un wieren de Kjinja tus auleen äwa Wienachten. Veleicht nich gaunz auleen, oba doch, daut wia bloos nich eene goode, scheene, ruhje Tiet. Een Stootje ver däm haud hee, wia ver däm, oba veleicht een bät no däm. Un haud hee, oba dan haud hee een grooten Bruch ooda somewhat aum Novel, must sikj loten operieren, wia hee wada äwa de Heilje Dach wada em Hospital. Soo foaken begonen Menschen Dinja soo stonen. Un dan, wan et ieescht bie de Heilje Dach kjemt, dan es et eene schwoare Tiet. Wan et brinjt aule Sorten Jedanken trigj un aule Sorten Jefeelen, waut doa werkjlich goot sent, nich haft scheen jegonen. Un doch, wan wie ons aun soone Dinja soo hoolen doonen, dan well wie dän aundren Wajch rannen, wan et ieescht bie de Heilje Dach kjemt. Wan wie sajen, oh, waut woa wie fa toopkomen sennen, ooda waut woa wie doonen, dan lat wie jlikj em Sieden to foaren, ooda soo, wua et heet, daut auleen sitten fa een poa Wäakj, nich daut ekj nich bruk, mank aules un sajen, wan werkjlich, daut brinjt nich eenen Fräd. Oba wie weeten, daut Jesus sajcht nich, hee woat Fräd brinjen, hee sajcht, hee wia de Fräd. Soo, wie kjennen berechten, wan et en soone stormje Tieden es, wua et nich goot es, wua et nich goot jeit, wan wie ons en am loten bewoaren, dan kjenn wie doch de Fräd en ons han, wan et rom ons uk veleicht uk eene sea goode Tiet es. Wan jie june Bibel han, dan oppschlonen no Jesaja Kapitel 9. Na, no däm woa wie no Galata Kapitel 4. Wan dit es, dit brinjt een bät dän Punkt, von waut ekj hia räden deed. Jesaja Kapitel 9, Varsch 1 bat 6, sajcht et dit. Daut Volkj, waut em Diestren romjinkj, haft een grootet Licht jeseenen. Opp dee, waut en daut doljeschloagne Launt wonden, schient daut nu Dach. Du hast die een wundascheenet Launt jemoakt. Du latst an daut sea scheen gonen. See freien sikj, aus wan see eene groote Arnt jekjräajen haben, soo aus Mana, dee doa schrieen, wan et enjedeelt woat, waut see em Kjrich jenomen haben. Du hast daut Joch von dee, waut an doldrekjt, dän Stock, met dän see äwa de Schullren kjrieen, un de Wipp, met dän see jejoacht worden, aula twei jebroaken, soo aus du eemol en de Midianita dolschluachst. Jieda Steewel von de Soldoten, dee em Kjrich marschieeden, ooda dee waut em Kjrich gonen deeden, ooda toom Kjrich gonen. Hee sajcht, jieda Steewel von dee Soldoten, dee em Kjrich marschieeden, un jieda Mauntel, waut bloodrich wia, woat soo aus Brennholt vebrennt woaren. Soo hia sajcht hee, daut wia een doljedrekjtet Launt, wieren doa Dinja, waut doa nich goot wieren. De Mauntels wieren bloodrich, meen, dee wieren sea jebrukt worden toom kjrieen. Hee sajcht, hee woat dee Soldoten äare Steewlen un de Mauntels vebrennen, un sajcht en dän feften Varsch, wiels ons es een Kjint jebuaren. Wie haben eenen Sän jekjräajen. Un hee haft daut Rajcht to rejieren. Hee woat de wundaboara Rotjäwa, de majchtja Gott, de eewja Voda un de Frädensprinz jenant woaren. Sien Machtrajcht, ooda sien Rajcht toom rejieren, un de Fräd unja am woat onen Enj toonämen. Hee woat opp David sien Troon setten un sien Rikj opprechtich un no daut, waut rajcht es, von nu aun un opp emma rejieren. De Herr, dee aules rejieet, woat dit en sienen Iewa doonen. Soo, dee wieren to dise Tiet uk väl Onru. See wieren sea bedrekjt, sea doljeschlonen, see wieren unja aundre äare Macht. Un hee sajcht, daut woat aules toom Enj komen, wiels ons es een Kjint jebuaren. Jesus kjeem nich en dit Launt, ooda en dise Welt nenn, bloos wiels daut wia vescheenet, daut wie wudden kjennen de Wienachtstiet haben, wua wie kunnen aule toop celebrating, daut de Jeburt wia jekomen. Hee kjeem werkjlich toom een Woakj foadich moaken. Soo daut wie nich wudden doljedrekjt sennen, daut wie nich wudden unja siene Macht sennen, daut wie kunnen en am de Fräd haben, wuafäa hee kjeem, daut hee sajcht, hee woat de, hee haft de Rajcht toom rejieren, hee sajcht, hee woat de wundaboara Rotjäwa sennen, de majchtja Gott, een eewja Voda, een Frädensprinz. Nich daut aules woat ruhich sennen, aules woat stell sennen, oba daut wie en am kjenn wie werkjlich de volle Ru haben, de Fräd, soo daut wie kjennen werkjlich no Gott komen un sajen, Dankscheen fa waut du jedonen hast. Un enne Städ doaromm kjikjen aul onse Trubbels un sajen, dit es soo schlemm met ons. Hee es werkjlich de Frädensprinz, waut ons daut jäwen deit. Un daut sajcht, wiels hee de Rajcht haft, woat de Fräd toonämen un sien Rejieren woat toonämen, nich wenja woaren. Dise Tiet, wua wie nu bennen läwen, dan foaken es daut schwoa to bejriepen. Wäajen doa sent soo väl Dinja, wua wie veleicht nich met envestonen sent, waut doa passieren en ons Launt. Un doch, wan wie kjikjen no Gott sien Wuat aus Woarheit, dee sajcht, daut woat toonämen. Soo lang aus de Ieed stonen deit, woat daut toonämen. Daut meent, hee woat niemols nich opphieren met Gott sennen, hee woat niemols nich opphieren met rejieren. Eenjemol woaren Dinja to een Launt, eenjemol passieren Dinja to een Launt, wiels see haben Gott veloten un Gott deit dan en sien trajcht to wiesen ooda de Tränen opptotrakjen. Derch jewesse Dinja. Oba daut woat niemols een Enj nämen met sien Rejieren, soo lang aus de Ieed hia stonen deit. Hee sajcht, hee woat daut Rajcht doonen, von nu aun un opp emma. Wiels ons es een Kjint jebuaren. Wan jie nu wellen no Galata Kapitel 4 dreien, wua wie de ieeschte säwen Varsch doa noch derchgonen. De ieeschte dree Varsch, dee sajen, es dit, Galata 4, Varsch 1. Ekj saj oba, soo lang aus een Oaw nich mindich es, es tweschen am un eenen Kjnajcht kjeen Unjascheet, wan hee uk aul aules ieejent, waut de Voda haft. Hee steit noch unja Gootmana un Vewaulta, bat de Tiet kjemt, dee de Voda bestemt haft, daut hee daut Oafgoot kjrieen saul. Soo es daut uk met ons. Soo lang aus wie onmindje Kjinja wieren, stunden wie aun de Aunfangslieren en dise Welt vesklowt. Hee sajcht hia krakjt daut, waut dee jroots en Jesaja sajen deed. Daut Kjint wort jebuaren fa eene Uasoak. Wie wieren onmindje Kjinja. Daut meent soo väl, wan du kjliene Kjinja hast, wua wie sajen hia en dit Launt, bat du ieescht 18 Joa oolt best, hast du kjeen Rajcht toom wälen ooda toom fa die selfst unjaschriewen ooda soo. Wan doa waut kjemt fa, wan doa legal Sachen ooda soo oppkomen dan. Wan du 18 un ella best, dan best du oolt jenuach om fa die selfst to räden. Waut hee sajcht, daut soo lang aus wie onmindich wieren, meen, nich oolt jenuach om fa ons selfst, dan wia wie noch unja Gootmana ooda Vewaulta. Daut wudd soo sennen, aus wan du nu een Power of Attorney hast, wan du een Will hast, un du sajchst, ekj well daut vedeelen bie miene Kjinja, oba dee motten ieescht 18 sennen. Soo, wan dee noch nich 18 sent, dan mott wäa nu sennen, daut et soo woat woaren, krakjt aus waut de Voda ooda de Wieet ooda waut emma daut haft wult haben. Wan dee oolt jenuach sent, dan kjrieen dee krakjt waut an jehieet. Un daut es waut Paulus hia sajcht, daut, ea wie Jesus haben aunjenomen, sent wie onmindje Kjinja. Daut es doa, wie kjennen daut, daut es reed jemoakt fa ons. Oba daut wie aunjenomen sent bie Gott, traft ons daut noch nich. Soo wie komen en Gott siene Famielje nenn derch de Wadajeburt. Nich derch, soo aus wie jeweenlich jebuaren sent. Nich, wiels wie sent Dietsche ooda Mennoniten ooda wie vetalen de rajchte Sproak ooda haben onse Kjinja de rajchte Nomes jejäft ooda trakjen ons rajcht aun. Kjeene von dee Dinja moakt ons een Poat von Gott siene Famielje. De Wadajeburt brinjt ons en Gott siene Famielje nenn. Un een Christ brukt nich wachten, wan hee sikj ieescht bekjieet haft, wan hee ieescht wadajebuaren es, Jesus haft aunjenomen aus sien Har un Heilaunt, daut Kjint, waut doa jebuaren wort fa ons. Wan dit ieescht passieet es, dan brukt hee nich luaren, bat Gott am woat waut jäwen, dan jeft hee am dän Heiljen Jeist, daut hee daut Rikj fuaz kaun Deel aunnämen met. Kaun hee fuaz Deel aun haben. Wie bruken dan nich luaren. De latste Varsch, waut wie boolt woaren äwagonen, daut sajcht, wan wie een Sän sent, dan sent wie uk een Oaw. Daut meent, dan kjenn wie metoawen. Wie wieren vesklowt aun aule Sorten. Krakjt soo aus wan du een Voda, waut de rikja es, daut waut eena sikj kaun väastalen, de Kjinja waut noch nich oolt jenuach sent, daut dee kjrieen, daut es, see haben noch nuscht. Wan see kjennen daut noch nich nämen un noch nich kjrieen. Een Kjint kaun nich kjrieen, waut doa jeoaft woat, bat et oolt jenuach es. En de reemische Welt, to dise Tiet, waut dit jeschräwen wort, wia daut krakjt soo. To dee Tiet hauden see foaken Sklowen, waut see hauden. Soo, dee hauden nu, wua wie sajen, wan ekj nu een rikja, eena von de rikje Mana wia, un ekj haud väl, un ekj haud Sklowen, waut dan no miene Dinja oppaussen, un uk no miene Kjinja. Soo, miene Kjinja, dee wieren nich mol, daut see kunnen de Sklowen väasajen, see wudden mau väajesajcht woaren von de Sklowen, wan ekj wudd de Sklowen sajen, waut see sullen met miene Kjinja doonen, un de Kjinja musten an jehorchen. Un doch see wieren Kjinja, oba see kunnen noch nich deelnämen aun daut, waut mient wudd sennen, wiels see wieren noch nich oolt jenuach. See wieren noch unja dise Gootmana ooda Vewaulta. Un bat disen Wajch es daut met mie un die, ea wie ons bekjieet haben. Wie sent en Gott sien Äbenbilt nu jemoakt. Gott haft ons jemoakt met Fliet un haft ons perfekt jemoakt. Oba wan wie nich Jesus Christus aunnämen, dan haben wie noch kjeen Deel doaraun. Dan sent wie noch emma unja daut Jesaz, waut ons noch emma prooft trajcht to wiesen un to wiesen, wäa Gott es. Daut Jesaz es doa nich, daut eena doa kaun doaderch no Gott komen, oba daut et ons wiesen kaun, waut ons fält, om no am to komen, daut es sien Sän. Wan auleen derch Jesaz es et nich mäajlich. Soo daut's eendoont, woo rikj ons Voda es, de gaunze Himmel un Ieed sient, un doch, wan wie nich eent von siene Kjinja sent, wie haben am noch nich aunjenomen, daut es doa fa ons, oba daut es noch nich ons, wiels wie haben am noch nich aunjenomen. Un wan wie aunjenomen woaren, dan sent wie nich aunjenomen aus een Kjint. Daut es, de enjelsche Schreft wudd daut sajen, aus een Sän ooda eene Dochta. Ekj meen, daut Wuat, waut dee bruken, daut fa Sän ooda Dochta, daut meent eene erwossene Persoon. Daut meent nich aunjenomen aus een kjlienet Kjint, waut doa noch nuscht nich kaun deelnämen doaraun. Daut meent, dan best du aunjenomen aus eene erwossene Persoon, waut doa fuaz kaun deelnämen doaraun, waut Gott fa am haft. Dan bruck wie nich luren, dan haft hee ons gaunz volle Frieheit jejäft, om doa Deel aunnämen, waut hee ons vesproaken haft. Un waut hee ons vesproaken haft, es, daut hee ons woat sienen Heiljen Jeist jäwen, daut hee en ons woat wonen un derch am kjenn wie dan Gott jefaulen. Un aul daut, waut doa passieren deed, wan daut Jesus must komen, daut wia nich, hee kjeem nich wäajen, hee haud nu de Welt jemoakt, un dan Adam un Eva, waut em Goaden wieren, opp eemol dan neemen see von dän Boom, un dan, daut Gott dan nu kjikjt un säd: "Waut woa ekj nu doonen? Dit es nich, waut daut saul passieren." Gott wist daut, ea hee de Welt moaken deed, waut doa passieren wudd. Un hee deed et ennewäajes. Hee wist daut, daut wie aus Menschen eene schwoare Tiet wudden haben, om to komen ut ons selfst. Hee wist daut. Un hee muak ons ennewäajes, wiels hee haud waut sea Goodet em Senn fa ons. Ea de Welt Grunt jelajcht wort, haud hee daut aul bestemt, daut ons sull een Kjint jebuaren woaren. Ea de Grunt jelajcht wort von de Welt, dan wist hee, daut ekj un du hia wudden sennen vondoag, un daut ons daut wudd fälen aun sienen Sän. En Openboarunk 13, Varsch 8 sajcht et, dit es, rät hee von dän Jäajenchrist, von daut Moltieekjen, oba hee sajcht: "Un dee opp de Ieed wonen, woaren am aula aunbäden. Daut sent aul dee, dee äare Nomes nich en daut jeschlachte Laum sien Läwensbuak jeschräwen sent." De huachdietsche ooda de enjelsche Äwasatunk, dee sajcht, waut en sien Buak jeschräwen wieren, ea de Grunt jelajcht wort von de Welt. Soo, hee sajcht, dee waut toom Enj woaren jäajen Gott sennen, ooda veleicht dän Jäajenchrist aunbäden, ooda daut Moltieekjen aunnämen, hee sajcht, daut sent soone, waut ea de Grunt jelajcht wort, nich wieren en dän sien Buak nenjeschräwen. Un hee meent doamet, hee weet daut aul em Verut, wäa am woat aunnämen ooda nich. Un hee schekjt sienen Sän, toom hia no dise Welt komen, soo daut ekj un du de Jeläajenheit haben, am auntonämen un een von siene Kjinja to sennen. Un aul daut, waut doa passieren deed, waut wie ieescht aul von läsen deeden, woo lang Israel nich haud von äa Gott jehieet, woo väl Dinja dee beläwen deeden en dise Tiet, un waut Jesaja uk sajen deed, waut doa aules passieren deed, waut dit Kjint wudd doonen, wan et wudd hia sennen. Kjeent von dit wia, daut Gott opp eemol äwarauscht wort äwa de Sachen, sajcht: "Ah, daut haud ekj niemols jewist, daut dit wudd passieren. Woo kaun ekj dit nu fixen?" Galata 4, Varsch 4 sajcht hee: "Oba aus de Tiet ieescht jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru un unja daut Jesaz jestalt." De Huachdietsche un Enjelsche sajen wada: "Aus de Tiet ieescht erfelt wia, aus de Tiet ieescht voll wia, aus ieescht aules krakjt soo wia, aus et saul sennen, dan schekjt hee sienen Sän." Wan wie een bät aun denkjen, dan Josef un Maria, dee wieren nich aun jedocht, daut dit wia krakjt de rajchte Tiet. Un soo kjlien bät aunloten dan, waut doa passieren deed to dee Tiet. See musten eene lange Reis moaken, toom loten sikj enschriewen en Betlehem, soo daut dee wudden kjennen Tax tolen. Dee musten aul sea väl Tax tolen. Nu sullen see enschriewen woaren, soo daut daut noch kunn, veleicht noch mea, veleicht rajchta, ekj weet nich krakjt woo. Un de Reis selfst wudd veleicht eene schwoare Reis sennen to moaken, jrod soo. Oba dan noch, wan de Fru soo lang schwanga es, daut et meist Tiet es, Kjint to Welt to brinjen. Nu musten see dise Reis äwa moaken. Wudden, jleew jie, wudden see jesäten ooda jeläajen haben un jesajcht: "Dit es krakjt soo aus et saul sennen"? Ekj jleew, dee wudden schlajcht jegonen. Wuarom mott wie nu dit doonen en dise Tiet? Nuscht nich, waut aum paussendsten wia, nuscht nich, waut scheen jegonen doavon. Un doch en dise Varsch sajcht hee: "Krakjt to de rajchte Tiet." Et es aules krakjt soo wia, aus et saul sennen. Aule Rejierungen wieren opp de Welt en de Städ, wua dee sullen sennen, goode ooda schlajchte. Maria wia krakjt soo wiet de Lenj aus waut see sull sennen. Doa wia kjeen Rum fa äant en Betlehem, daut see musten em Staul sennen to de Jeburt. Aul dise Dinja wieren krakjt rajcht. Aules opp de Welt, aule Profezeiungen, waut doa wieren jeschräwen worden äwa dit, aul dee Dinja, waut doa met dit haundlen deeden, wia nu krakjt rajcht. Wia nuscht nich, waut ut däm Plauz wia. Gott sien Plon wia perfekt, un säd hee: "Nu schekj ekj mienen Sän." Un et es interessaunt, waut hee hia sajen deed. Dee wia jebuaren von eene Fru. Sommje Äwasatungen sajen von eene Junkfru, daut meent, daut wia noch never met Maun toop jewast. Un unja daut Jesaz. Wan Jesus wia to Welt jekomen, dän jeweenlichen Wajch, tweschen Maun un Fru, dan wia et noch emma nich de Fru äa Nokomen, dan wudd et dän Maun sien Nokomen jenant sennen. Oba Aunfank aun von de Welt, aus Adam un Eva jesindicht hauden, dan säd Gott to de Schlang en 1. Mose 3, 15, sajcht hee: "Du un de Fru woaren junt fientlich sennen, un june Nokomen woaren sikj nich lieden kjennen. Hee woat die den Kopp vewunden", daut meent Jesus, de Schlang ooda dän Fient, "un du woascht am de Hak vewunden." Soo, dit säd Jesus aul gaunz aum Aunfank, 1. Mose Kapitel 3. Rät hee von daut Jesus wudd komen dise Oabeit to doonen. Un nu en Galata 4 sajcht Paulus, aus de Tiet krakjt rajcht wia, dan kjeem hee. Nuscht nich wia daut et goot wia en de Welt. Wia nich Dinja waut aungonen deeden, säden, nu sent de Menschen aule natieelich un jehuarsom, nu es krakjt de rajchte Tiet. Nä, daut späad sikj to dee Tiet jlikj soo aus aules wia utjejäft. Aus wan nuscht mea rajcht schaufen wull. Oba daut must nu sennen, wiels hee haud aum Aunfank jesajcht, äa Nokomen, nich sien Nokomen, daut es de Maun, oba de Fru äa Nokomen, wiels nu es et, daut de Heilje Jeist Maria äwakjeem, daut see schwanga wort derch Gott selfst, nich derch Maun. Wiels wan hee dän jeweenlichen Wajch wia jebuaren, dan wudd hee soo sennen aus ekj un du en de sintliche Natua nenjebuaren. Oba nu daut hee derch Gott jebuaren wort, nu wia hee perfekt. Nu kunn hee fa mie un die enstonen. Krakjt aus de Tiet es rajcht wia, un de Nomen waut see sullen jäwen, Immanuel, meent werkjlich Gott met ons. Gott selfst muak de Welt. Hee muak mie un die. Hee sach waut doa wudd passieren, säd hee: "Sest es kjeene Auntwuat, daut ekj selfst mott raufkomen." 'Cause Jesus Christus es de Voda, de Sän un de Heilje Jeist, dee dree, dee sent eent, dee sent toop Gott, nich? Soo Jesus selfst, Gott, säd, hee wudd raufkomen, om dit fixen, waut doa fält to fixen. Krakjt aus de Tiet es rajcht wia. Un daut must de Fru äa Sot sennen, äa Nokomen sennen, kunn nich von dän Maun sennen, wiels daut must perfekt un one Sind sennen. Un daut sajcht hee ons aul gaunz aum Aunfank von de Schreft, 1. Mose Kapitel 3. Wan wie läsen dan en Openboarunk, ekj jleew, Kapitel 18, doa sajcht hee, daut de Fru un de Droagen, dee kjrieen, un de Droagen, dee well daut Kjint, waut de Fru saul to Welt brinjen, oppschlucken ooda dootmoaken, soo schwind aus et jebuaren es. Soo wie läsen, krakjt von dit, krakjt to de rajchte Tiet kjeem Jesus en de Welt nenn. Daut sajcht hee ons aul en 1. Mose un uk en Openboarunk un gaunz aulawäajen doatweschen aun von de Bieekja, schrift daut von woo Gott haft doafäa jesorcht, daut ekj un du kjennen trigjkomen no am. Onse Sind, dee trant ons von am. Un Jesus Christus, Gott sien Sän, Immanuel, Gott met ons, krakjt to de rajchte Tiet wort jebuaren, soo daut ekj un du kjennen trigjkomen no am. Soo daut nich bloos soo daut hee ons kaun de Sind vejäwen ooda auflauschen, oba soo daut wie kjennen Oawen sennen, soo aus eent von siene eejne Kjinja, un deelnämen aun sien Himmelrikj. Nich bloos daut wie nich no de Hal derwen, oba daut wie em Himmel kjennen met am toop sien Rikj oawen. Daut es schwoa to bejriepen, wan eena feelt sikj dit nich wieet. De 5. Varsch en Galata 4, dee sajcht, ieescht sajcht hee en de 4. Varsch, hee wia krakjt to de rajchte Tiet jebuaren un unja daut Jesaz. Dan sajcht hee en de 5. Varsch, hee saul dee loskjeepen, dee unja daut Jesaz wieren, daut Gott ons kunn aunnämen aus siene Kjinja. Hee deed aul ons Schultzadel doa betolen met sien Bloot, soo daut Gott kunn mie un die kjikjen un sajen, sien Bloot es äwa ons, du best aunjenomen, du kaust eent von miene Kjinja sennen. Schwoa to bejriepen. Dit passieed een poa dusent Joa trigj. Un daut es nich bloos daut et en de Schreft beschräwen es. Wie kjennen werkjlich buta de Schreft noch een Deel Dinja finjen, waut sajen, daut doa wia werkjlich een Maun, waut de Jesus Christus heeten deed opp dise Welt. Wia werkjlich een Maun, waut dise Wunda jedonen haud, daut es nich bloos en de Bibel beschräwen worden. Oba de Bibel es, waut wie secha sennen, daut dit aules Woarheit es hia bennen. Oba doa buta daut sent noch mea Dinja beschräwen worden, daut dit werkjlich passieet es. Soo daut ekj un du kjennen loosjekoft woaren von daut Jesaz un deelnämen aun daut Himmelrikj, eent von Gott siene Kjinja sennen. Ea wie Jesus Christus aunnämen aus ons Heilaunt, dan motten wie met daut Fleesch kjamfen. Ekj jleew, wie sent aule bekaunt met, wan wie Dinja en ons Läwen haben, waut veleicht schwoa sent fa ons to doonen ooda nich to doonen. Wie kjennen beese Jedanken ooda Jetrakj haben, jehast sennen, huachmootich. Paulus jeft ons hia eene goode List. Veleicht finjen wie ons en een ooda een poa von dee bennen, wua wie veleicht met jestruggelt haben. Daut es em näakjsten Kapitel, Galata 5, bie dän 17. Varsch, ooda dän 18. Varsch aunfangen. Galata 5, Varsch 18 sajcht: "Wan jie junt vom Heiljen Jeist rejieren loten, haft daut Jesaz junt nuscht mea to sajen. Waut daut Fleesch fa Woakjen haft, es kloa." Un jeft ons hia eene List, waut daut kloa es, waut daut Fleesch ons aules, ooda wua wie aules veleicht met kjamfen ooda haben jekjamft ooda veleicht een ooda een poa von dise ooda veleicht mea. Oba daut hia sent dee Dinja, waut daut kloa es, daut dit vom Fleesch es. Sajcht: Ehebruch, Hurarie, Onreinheit, onbendjet Läwen, Aufjettarie, Zaubarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, nusich sennen, Zank, Spolarie, Aufgonst, Mort, Supen un Fräten un soo waut mea. Ekj hab junt daut aul eemol jesajcht, oba ekj saj junt daut noch eemol. Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenkomen. Soo, ea Jesus komen deed, ea sien Jeist en ons rejieren deed, aul dise Dinja, un sajcht hee, un soo waut mea, musten Menschen met kjamfen. Un ekj jleew, väle von ons sent veleicht bekaunt met waut von dise Dinja, veleicht mea. Oba aus Jesus ieescht wia jekomen, wie sent perseenlich fa mie un fa die, aus wie am ieescht aunnämen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt, derch dän Heiljen Jeist, sie wie dan frie met dise Dinja. Wie derwen dee nich mea bie ons läwen. Hee haft ons eene Auntwuat jejäft, hee haft ons eene Idee jejäft, dit em Stich to gonen, von dit wajch to gonen. Dee sajcht wieda, dän 22. Varsch doa: "Dän Jeist siene Frucht es Leew, Freid, Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, gootjesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich." Sea groota Unjascheet von een Mensch, waut sikj bekjieet haft ooda nich. Un aus de Tiet ieescht krakjt rajcht wia, schekjt Jesus sienen Sän en dise Welt. Un daut es waut wie dise Tiet em Joa fieren, dan nich, de Wienachtstiet. Oba mien Hopninj es, daut wie woaren nich mea bloos kjikjen no Jeschenkja ooda Stroms, daut es nich oajch met beid von dee Dinja. Oba wan daut aules es, wua wie verwoats no kjikjen doonen to dise Tiet, dan lat mie daut noch schwierich. Wäajen de Ru un de Fräd un Freid, waut wie kjrieen derch Jesus Christus, waut wie dise Jeschenkja derch dän sienen Heiljen Jeist, dit es, wuarom wie de Wienachten woaren sellen fieren. Wäajen dit es, waut hee ons jejäft haft. Dit es, wuarom hee kjeem. Äwa däm, waut wie Jesus Christus aunnämen, sent wie werkjlich, soo aus de Schreft sajcht, eene niee Kreatua. Wie sent dan eene niee Persoon, een niea Mensch. Daut Oole es dan nich mea, daut Niee fangt dan aun. Un dan kjenn wie met frooe Hoaten no Gott komen un am Voda nanen. See, de sasde Varsch en Galata 4 sajcht: "Un wiels jie nu Gott siene Säns sent, haft hee ons sienen Sän, sienen Jeist, en daut Hoat jejäft, dee am aunroopt aus Voda, leewa Voda." Dis Jeist, dis Heilja Jeist, waut doa kjeem, wäajen Jesus wia jekomen, un trigj, siene Oabeit hia frakjt met trigj em Himmel. Nu schekjt hee ons sienen Sän, sienen Jeist, en ons Hoat, daut wie nu kjennen utroopen no Gott aus leewa Voda. Ver dit dan wia daut de Gott von Abraham, Isaak un Jakob un wäa emma dee äa Gott, von waut see räden, bat Jesus Christus selfst hia wia. Hee säd to siene Jinja: "Soo es dit kjenn jie bäden: Voda em Himmel." Ekj meen, daut es perseenlich. Nu haft hee ons aus Kjinja jemoakt. Nich onmindje Kjinja, waut dan noch nich kjennen Deel aunnämen. Wie sent nu erwossene Säns un Dajchta, waut hee haft aunjenomen. Nu kjenn wie no am komen un sajen: "Leewa Voda." Gott selfst es dan ons Voda. En dise Varsch sajcht hee ons krakjt, waut et schaufen deit, de Voda un de Sän un de Heilje Jeist, waut dee toop schaufen dan. Ieeschtlich, Gott schekjt ons sienen Sän. Sien Sän deed werkjlich siene Oabeit un jeef sien Läwen han. Un dan sien Sän, sien Jeist schekjt hee no ons, daut wie kjennen derch am läwen un am aus leewa Voda nanen. De säwende Varsch sajcht: "Doawäajen sent jie nich mea Sklowen, oba Säns. Un wan een Sän, dan uk een Oaw, wiels Gott junt doatoo jemoakt haft." Hee haud ons niemols nich jemoakt doaropp, daut wie nich sullen siene Kjinja sennen. Wie wieren emma en sien Äbenbilt nu jemoakt, wiels hee wull Jemeenschoft met mie un die han. Un wiels wie daut nich selfst kunnen bat doa brinjen, schekjt hee ons sienen Sän, krakjt to de rajchte Tiet, wia to ons een Kjint jebuaren, waut aule Macht haft, to rejieren, un waut de Frädensprinz jenant es, soo daut wan wie uk derch schwoare Tieden gonen, besonda dise Tiet em Joa, dan kjenn wie ons fausthoolen aun dit: Jesus Christus selfst wont dan en ons. Un derch am ha wie dän connection, daut Gott uk ons Voda es. Un daut wie am kjennen aunroopen aus leewa Voda. Un daut hee ons well met Jesus toop daut Himmelrikj loten oawen. Gott sach daut aus goot aun, sienen eensjen Sän to schekjen, krakjt to de rajchte Tiet, soo daut hee ons kunn raden, ieeschtlich veleicht von ons selfst, daut wie selfst moaken fa eene groote Mess, daut hee ons kunn saven von ons selfst un uk von de Hal, daut wie doa nich nenn durwen. Oba mea aus daut, daut hee ons aunnämen deit aus werkjlich aus een von siene Kjinja. Daut wie kunnen Poat von siene Famielje sennen, met Jesus toop daut Himmelrikj oawen. Wienachtstiet fieren saul eene sea scheene, wundaboare Tiet sennen, de baste Tiet em Joa. Oba fa väle es et nich, wäajen aule Schwierichkjeiten, waut wie met dealen doonen. Oba ekj well junt Moot toospräakjen met dit. Dit Kjint, waut ons jebuaren wort, dis Frädensprinz, wan du am nenlatst, hee woat die Ru jäwen, mau rajcht fa diene Seel, soo daut du kaust Dinja veleicht verbie kjikjen, waut aundasch nich wurscht han kunt, woat die waut soone Jnod jäwen, daut du kaust froo un frädlich toopkomen met Menschen. Un fa dise Uasoak, wiels wie han, ooda wie sent aunjenomen worden aus eent von Gott siene Kjinja. Un hee well ons daut Himmelrikj oawen loten met sienen Sän toop. Wan wie dit kjennen em Denkj hoolen, dan kaun Wienachtstiet scheen gonen, wan et uk nich leicht es. Dan kaun et doawäajen eene Freid jäwen en ons Hoat, wan runtom, om ons veleicht uk aules stormich es ooda loten deit. Väle Menschen gonen derch schwoare Tieden dise Tiet em Joa, un daut es interessaunt, woo eent von de gaunz drockste Tiet fa funeral homes es en de Wienachtstiet. Jrod ver un jrod no de Wienachten. Wiels et eene schwoare Tiet fa väle Menschen. Oba wan wie Jesus Christus han aunjenomen aus ons Herr un Heilaunt, dan sent wie een Sän ooda Dochta von Gott selfst. Un dan sajcht hee, hee well ons daut Himmelrikj jäwen. Dan kjenn wie en de Medden von dän Storm, kjenn wie am feelen un ons uk freien doatoo, waut hee fa ons haft, wan wie hia schwoa veleicht sent. Un daut woat wundaboa sennen. Daut woat werkjlich de baste Tiet sennen, waut wie jemols han jeläft, wan wie schwoa onse Uagen opmoaken un Jesus seenen ver ons. Fa dit frei ekj mie too. Toom mienen Herr un Heilaunt seenen, Aunjesecht, Aunjesecht. Wan, dan es de Gloowen toosied, dan derw wie nich mea hopen, nich mea jleewen, dan kjenn wie daut seenen met onse ieejne Uagen. Un dan kjenn wie doa sennen bie am opp emma. Fa dise Uasoak wort ons een Kjint jebuaren. Hee woat opp emma rejieren, un hee woat emma Gott bliewen, un hee woat emma siene Henj utstrakjen, jiedrem een, wäa well. Hee sajcht: "Komt, wan jie schwoa beloden sent un meed sent, ekj well junt Ru jäwen fa june Seel." Nu Matäus 11, Varsch 28. Well noch toop bäden. Voda em Himmel, wie komen ver die disen scheenen Dach un wie danken die. Wie danken die, wiels dien Wuat sajcht, wie kjennen no die komen aus Voda, leewa Voda. Un wan wie kjikjen dan, waut du jedonen hast fa ons, dan kjenn wie werkjlich nich aundasch aus dankboa sennen un die lowen un priesen fa waut du jedonen hast. Du hast ons werkjlich mea, väl, väl mea jeschonken aus wie ons vedeent han. Un aul daut, waut wie ons vedeent han, hast du opp die selfst jenomen, soo daut wie daut nich kjrieen, de Strof, waut wie werkjlich wudden sellen kjrieen. Ekj dank die, Herr, fa diene wundaboare Jnod, fa diene wundaboare Leew. Un daut wie kjennen aule Joa dit fresch wadaholen, wäa du best, fa waut fa ne Uasoak du jekomen best, un woo needich ons daut werkjlich fälen deit aun die. Voda, muchst du jiedrem een rikjlich säajnen, wan wie von hia gonen, daut wie wudden kjennen werkjlich dien Jeist en ons Hoat han met de Freid, waut von die komen deit, soo daut wie wudden kjennen een Säajen sennen to aundre derch dise Heljedoag. Ekj dank die, Herr, fa waut du woascht doonen fa jiedrem een von ons, en Jesus sienen Nomen. Amen.